Ka min chu Sap Nawn ka si, ka suak kum chu 47 pâwl ah, 1947 pâwl ah ka suak mi. Mi hi rêl, Bawm duan dân rêl kha mi siamsar ah thungâi an hawng ka mang. Bawp 30 ka sih na rawh. Dân ṭhen lim hen mi bawp 13, chun râi tung hen a lâwi mi bawp khat, chun an tek an zâm mi bawp 17 ka sih na rawh. Midang bang hen thu thiam mi si le chu, sîntirtu rua ding mi ka si lai khawm la chu, mi thuching khawm ka si lo, sîntirnâk khawm kha kawi tluk ka thiam lo ruangah chun, kei chu mi hawlh ding ka thiam mi khawm si lo ruangah ka sih na mi ko chu khua khat hâwi tluk ko rawh, bawp 30 ka sih na mi rawh. Chun khua ka kal mi chu khi Lungrual nupi Sazek thawk hen khi Zawkna Sri tla khawm ka kal, chun khat lei ah, suah lei ah Sunsawng tla khawm ka kal. Ektê hen khua rêl ka kal mi khua vial khua 12 lakah rêl ka kal. Le kan Bawm duan dân kha tâwm tâwm khua khua hen khan tâwm tâwm zei ten maw kan dang ṭhit ṭhetnâk um. Le a tîr ah kan kal tîr chun thli hâwi hen kan va lêng. Nu le pa kan put na le nu le pa hen thli hâwi hen kan va lêng le kha ni chun thufiang le fiang put lo hen khan kan sim ru kan, kan ruah bâk lam kha, an ti hi, nu pa khawm nih, kannih khawm nih kan ti na mi chu, hawng kan sim, hawng kan ruah piak bâk u. Hi nan fanu hi theimi ṭâwl uh bang hen kan uh le arti fang sêl hâwi hen, mui dik an sêl le arti an târ le mui dik an sêl mi hâwi hen kan sêl na le kan sêl le kan hawng kâi mi, kan thinlung, kan lung sapi tia hen kan hawng kâi bâk mi. Churuang chun nan hawng kan thawt hen, nan hawng kan kîrtir lai lo ti kan lung um. Ngâksia nih theimi rah a muh hâwi kan muh na ruang chun, kan uh na thlo ruangah hi kan hawng kâi mi kan ti, lakphak kan suang, lakphak kan suah na, kha mi ri hen a veikhatnâk chu kan lâwi. Khanah a veinihnâk chu anmah nih thâwngthâng kan a tleng ka la, ti hen kan lâwi mi ding ai si ah. Khanah thâwngthâng kha hawng kan thanh ten hawng ka uh rawh. Nan hawng kho rawh, hawng kan ti rawh chun thâwngthâng kha rêl sinah khan hawng kan thanh le rawh chun an nu an pa rang kan sim na le khanah veinihnâk ah kan va kal le khanah chun âr khawng khat kan put, lakphak kan put, khanah kan va kal le an nu an pa tla khawm nih khan an u an nau tla an kawh na bâk. Rawh chun kannih nih kan ti mi chu, nikhat ni khawm khan thli hâwi hen kan hawng lêng rawh si khawm la chu, zei thu zei la khawm kha fiang hen kan put kho lo. Tutan lam chu thufiang nan hawng kan phurhtir ding hen kan lung um kan ti le rawh chun lakphak tla kan suah na le khanah kan hawng sim. Nan fanu chu hi kan hâwipa anih nih rang ah hin nan hawng kan tuah, nan hawng kan siam ngelchel lai ti kan lung um. Nanmah thâwng le vân lakah hin a dawr ding kan duh kan ti le, khanah kan hawng hawlh kha dawh dawh hen khan kan hawng sim bâk rawh chun, annih khawm, annih nih khan an ti mi chu, kannih fanu le bang chu an tlâk lai la, in lo tuah zei khawm an tum an thiam mi um lo, an ti khi e. Khawm la chu kannih khan kan hawng ti bâk mi chu, mah ta thiam chia le theih chia chu âu khawm um lo, kan ti khi e, thiam chia le theih chia âu khawm kan lo. Khat lei khat lei kan sim la, khat lei khat lei kan ruah la. Tu mi chu mi sing sal rawh, kan fa rang ding hen kan duh mi, kan fa rang ah kanmah kha hawng kan chawm, hawng kan lâwmtu ding kan fa rang ah kan duh mi. Chun hi hawng kan fialtu nih khawm kha an fa rang ding hen hawng kan fial mi ruang chun, kan sim la, kan ruah la, kanmah nih tum chia le thiam chia chu âu khawm um lo. Thil sin dah lo chu a thiam lo ti, tu ma chun kan ti le, kho rawh chun, ka hâwi si chun ne, ti le inkâi titi thang ding hen kan ti ko rawh, zei hâwi hi kan ti le. Nan hawng thang kho ta, an ti rawh chun. Inkâi zeizah se nan hawng kan hauh lai ne, pi le pu le zei hâwi nan hawng kan râm lai ne, ti le. Hâwi dân bâk ko ta, an hawng ti khi e, rawh chun duan dân lak chun, tangka 30, âr khawng khat, a rin ruang khan, tangka 30, âr khawng khat hen khan inkâi kan hawng thang rawh chun, inkâi kan hawng thang awt liauah, lakphak hai hen khan, kha zu hai kan ti, lakphak hai khat hen khan, tangka 30 hen khan, tu zân thawk hen nan fanu chu kanmah minung rawh ti theihnâk ding hen tleng kan hawng kham kan ti le, khanah tangka hen lakphak hai hen kan pêk na rawh chun, khanah annih khawm nih khan an hawng lâwm bâk. Chu thawk hen chun, tleng kan hawng khamnâk thawk hen rawh chun, kha nunau kha an âu mipa hen maw, zei ten maw, simphur mei pâr hen um khawm la chu, kha a halhtu nih khan, âu nih inkâi thang, kha a thangtu nih khan mawh phur rawh. Mi tlangvâl hen maw, hawna khan a duh na dau hen zei ten maw, mi tlangvâl nih maw, zei ten maw, an hawng min siat khawmsele chu, kha tlangvâl pa nih khan chawi lu a lâk kho rawh. Churuang chun Vân Lim nu kan rêl liauah, ka thiam lo hi e, kei chu ka kal khawm kal chiam lo hi e, ka ti le, khawmsele Lian Er pa nih khan Hi tu zân thawk hen chun, nan hâwi nu chu kanmah minung ti theihnâk ding hen, tleng ka hawng kham ka ti le ka hawng siar chun. Chu ka ṭih sur te kho chu, ka ti ngir khi, Lian Er pa nih ka hâwi hen khan inkai kan thâng. A lim rawh chun, zei tik ka ding ne, ti khan si chun. Tu zân lei lam chun, ani chu kan tiamh kho lai lo, khawm hna chu. Zei mi nih kum 2 kum 3 ngâk ding an ti. Zei mi nih kum 1 an ti. Zei hâwi nan nih, ti ne, zei hâwi khat lei khat lei a rem chang kang. Tu ah hawng kan ruat piak ver suak la, kan ti rawh chun, hawng kan ruat piak le, khan ah annih nih khan, pâwl maw an hawng ti, khâwi ka lam chu, khâwi chun pâwl ah, tukum pâwl ning si chun. Kha lan te ah ni tiamh kan hawng la, kan ti le, khan ah kha mi kan hun tiamh kha a hawng tling rawh si chun, kha mi pâwl hawng tla rawh si chun, ni tiamh kan hawng awt khâwi khâwi, thâwngthâng kan that na le, khan ah ni tiamh kan va kal. Ni kan hawng tiamh mi khawm kha lakphak hai hen, zei hen kan kal le an unau an rualsia tla khawm an khawk na bâk. Chun an unau an rualsia an khawk na bâk le khan ah ni kan tiamh. Inkai kan thâng liau chun, âr pakhat kan put mi kha a thaizing chun, Bâwm nih âr khawng khawng khat put la, khan ah tangka 30, chun a nunau pa nih khan buh basuan khat ti. Bâwm nih buh basuan khat kan ti mi chu, mâi pâwl an si lo khi e. Zei maw meh, meh ngelchel ding. Zei maw vawk ma thah la, âr ma thah la, kanmah lei min khawm khan mun khat kan suang tâwn, chun a dang khawm suang tâwn, kha chu âr pum chu si lo. Khan hen an unau an rualsia an kawh na mi tla hen kan ei. Bâwm nih buh basuan khat ti mi chu meh hen ngelchel. Mâi pâwl an si lo. Kho hen inkai thâng liau chun a thaizing ah kan ei le, khan ah kan ṭian. Khua dang si chun kan tlung. Khua khat khawm hna chu kha buh kan ei ta le, khan ah kan lâwi. Thaizing ah. Kho chun kan hun tiamh ti ko sele, kum 1 ma an sim. Kha mi hun chun kan va kal le, khan ah ni kan tiamh. Ni chu tik khi tik ah, ti hen kan tiamh le, khan ah rêl nih khan kawhmi upa sin khan, khua dang kan si chun, kha mi khua mi kawhmi upa sin khan, hâwi hâwi chu tiang hen, chu mi kha mi hun ah in neih ding, annih nupa churuang chun, hi mi hi cha nan hawng kan târ piak ding hen kan ti le kan sim na. Chun kanmah khua mi lak khawm khan, kawhmi upa tla rang khan kan sim na le, kawhmi upa tla nih cha an târ. Rawh chun, in neih ding hun ah chun, kha kha kan a tiam var kawr ding ai si a. Khan ah an unau an rualsia an hawng khawk na bâk. Kannih kha mipa lei khawm unau rualsia an hawng khawk bâk. Khan ah ani tling rawh chun, khan ah rêl kan va kal le, ran tla khawm an nei mi tla chun, kha kha kan a tiam kawr ding ai si a, unau an khawk khep ding ai si a, an thah kan vek rawh khi e. Rawh chun, kha zân ah khan chun mansatnâk zân rawh. Chun, thu dang le dang zei khawm um lo sela ma mu, kan kar lakah kan thutiam hâwi tê kan hawng ko rawh, kan ti le, mah ta. Thu dang le dang um la la, an hawng ti rawh chun, kha thu dang le dang um la, khan ah man chu kan hawng suat ko rawh, khan chun, kan ti le, ṭawlawn kan pêk u, kan ti le, ṭawlawn kha rêl nu ni maw, kâwi ni maw, ṭawlawn kha hawng kan pêk le. Kha lan khan, ṭawlawn kan pêk lan khan, lakphak kha kan ṭhen ta. Lakphak kan ṭhen ta, a lim rawh chun, khan ah ṭawlawn kan pêk le man kha anek khawm put ding. Hâwi na kha 3000 a hauh si chun, 3000 ngâk tâwm khawm a hauh kho. 3000 a hauh si chun, tangka 3000 kha ṭawlawn lak phar dêr hen kan siah le anek tlâm kan put si. Khan ah upa nih thlaichi an a chawk rêng chun vawk khawmsele ran tla khawmsele chu a lu tling tip an duh lo khi e. Kha ruang chun tangka 7 maw Pathian nambar kan ti le tangka 7 maw tam hen kan siah. Kha mi kha chu annih lei nih khan a zuam chawh zei maw hawng kan ti la kan ti le, hi mi hi tâwm a lei. Khawmsele chu kan a zuam chawh mi si lo. Thlaichi chu upa nih hâwi an ti tâwn ruangah chun, an sap tâwn maw, an kawm tâwn ruangah chun, hi hi tâwm tangka 7 kan hawng sap mi si, kan a zuam chawh mi si lo, kan ti hen kan thâng. Kan hawng thâng rawh chun, man lam kha chu kannih rêl nih chun kan rêl lo rawh. Rêl chi hep kan siah mi ding ai si a, kan a lakphak khai hen kan a pa rangah kan hawng ap. A pa rangah lakphak khai kan hawng ap rawh chun, a pa nih khan pu man ei tu rang khan a rêl tir sa chem. Khan ah pu man ei tu nih rêl a lim rawh chun khua upa siat hrat theih tu, karbari ma, si lo le BSCB leikâng mi ma, khua upa nih khan an rêl. A lim rawh chun, a tling chu zah, an hawng ti rawh chun, a pa nih khan rêl rangah ap masa chem mi chu, pu man ap masa chem. Tuan chun kanmah san tla dung lei lan ah chun pu man chu ṭawlawn lak an thâng lo ti. Puman chu lêng a suak mi si ruangah. Sikhawmsele tu liau chu ṭawl lak an thâng hep ko rawh. Chun a pa nih khan tangka 30 kha rêl pa rangah a pêk le rêl pa nih khan a pu rangah a hawng ti mi chu lakphak hai khat hen. Tangka 300 hen, a pu mai kha a va kal le, kun dep a va kal le, na tunu man, puman, na tê na fa, a chung a sêm liauah na hamh mi, khat lei khat lei na kilkâwi mi, khat lei khat lei na tuar na sang mi, a siat a ṭhat ah nangmah nih na theih mi, hi na fanu nih fa na thlâu bâk le, hi hi na puman kan pêk mi. Hi na theih kumzânâk ding maw zei liau zawngah hi na dâwt kumzâ ding hen, theih kumzânâk hen a dân hâwi tê kan pêk mi. Rêl nih khan kan ti le pu rang kan pêk. A lim rawh chun pa nih khan numan ti 300 hawng put nawlh. Numan 300 hawng put le rêl rang khan kan pêk nawlh le rêl nih a nu rang kan pêk mi chu lakphak hai khat, zu hai ti. Lakphak hai khat hen tangka 300 hen. Hi na fanu, a nih numan, a chung a sêm liauah it lo hen zân zat dek khua na dei le, zân zat dek na tuar na sang mi, nuk le dinh le, a dam lo a zawt fah liauah, a chung a sêm liauah na hamh mi, zei vial dek khua na dei. Sikhawmsele chu, tu lam chun hi kanmah rangah nan hawng kan zangfah le, kanmah rangah nan hawng kan tuah, nan hawng kan siam le tu chun numan tê kan pêk mi kan ti le, khan na numan chu a nu rangah tangka 300 hen lakphak hai khat kan pêk. Kha rawh chun, a lim rawh chun, paman ti, kha kha pa nih, a papi maw, a patê maw. Kha kha rang khan paman 120 ti, paman khawm kha khâwi tê kan pêk le, khâwi tê thu kan sim ta. Kan pêk, kha rawh chun ṭaman ti 120, an ṭapa upa chem mi, um chun upa chem mi. Chun a dang a ngâksia deuh mi khawm pêk chun an pêk ver, tâwm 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 hen. Le upa chem mi rang chun 120 pêk le kha hâwi tê hen, hi na farnu hi, hâwi hâwi hen zei liau zawngah nan a zauh ding, nan a khenh ding, dawngsung khur khat tu nan si liau hâwi kumza nan dâwt ding, nan khun tiah ding, anih chu nunau asi. Na pa um, na pa nih an dampi kumza la lo, na nu nih an dampi kumza la lo, nang nih na zauh ding hi hi, nan farnu hi ti hen khan a ṭapa rang khan thu kan sim le ṭaman khawm kan pêk. Khan na niman ti a pa farnu, niman chu 100. Kha 100 kha khâwi tê hen. Hi na vahnu rangah khâwi khâwi na zauh khenh ding. Na vahnu theih kumzânâk khâwi khâwi hen kan ti le a vahnu rang khawm kha, niman rang khawm, a ninu rang khawm kha lakphak hai hen tangka 100 kan pêk. Chun kha hâwi hen ṭa dang um si chun ṭa dang tla khawm kha khâwi hen hep kan pêk. Le khan na a lim rawh chun man kha, man kan sanh mi a lim rawh chun khan na thlachamnâk kan hawng nei le thlachamnâk hen kan hun chu kan dawngh le khan na nih le khêk bu hen kan um. Chun tu mi chu dân tê hen an lâk mi thu ka sim mi. Chun a dân tê hen an lâk lo mi tek vengvung um mi, an rai tengtung maw tek vengvung um mi tla kha chu a masa phawt hen a pa nih khan a suaknâk, a pa nih khan thutluang vâwrnâk a sim masa. Thutluang vâwrnâk a sim masa rawh chun, thutluang vâwr a lim rawh chun kan Bawm kan duan kan dân chu hi rêl nih zulh la rawh. Ti le rêl nih khan tangka 500 kha palh man kan ti le. Kha palh man kha tangka 500 khêng tê hen kan kal le lakphak hai hen khêng tê hen palh man tangka 500 kha kan hawng pêk na le. Kha rawh chun thutluang vâwr ding le zeimaw tla kha chu nu pa nih vâwr hep bâk rawh, kha ruang khan. Khâwi si chun hi mi chu kan palh man, kan ti le kan hawng pêk. Khan na a lim rawh chun inkâi masa dân mi hâwi tê hen khan inkâi kan hawng thâng. A lim rawh chun inkâi chu a lâwi ving, an um ving rawh mi si ruang khan thâng lo khawm poi lo mi. Sikhawmle chu man sau simnâk rang ding khan kan thâng rawh chun man sau kan hawng sim rawh chun kan duan kan dân um hâwi hen man le sau chu kan Bawm kan duan kan dân lak um ti ngâi si ha. Minung chu tangka hen chun kan châwk kho lo. Na fanu kha lak khat kan châwk la ti sa au khawm siang a lo. Khawm le chu kan duan kan dân um ruang chun kan dân hâwi hen man le sau tê zei vêl nih kan râm awt kan ti le lakphak tê hen khan kan sanh na rawh chun anih nih khan a vêl bâk rih khi a. Kannih fanu bang chu zei tum thiam la, zei khawm tum thiam lo. Nan lâk khawm le zei khawm tum ding si lo, thiam ding si lo, ti le a sim duh lo khi a. Thu dang kan ruat ving, khan na rêl nih khan kan hawng pêmh nawlh le zei hâwi nih, ei, thu dang kan ruat vima kan hawng sanh tak chu thu chu puitling bâk lo rih mi chu kan ti le kan hawng sim nawlh chun. Mah ta, mah chu mah si khawm le chu kannih fanu chu a tum lo, a thiam lo, zei khawm ruangah hi man ei ding khawm hi a tlâk lo hi. Ti le a nu dek maw, a nu rêng hauh piak na kan ti khi a. A nu nih khan a thawh le pa um ko hen chun, zei kei ka hauh bâk la chu, pa na tau ko bâk tê, hawng kan ti rawh chun. Pa nih khan kannih fanu chu hâwi bang hen a ruah a khâu lo ruangah hi man hauh ding khawm hei. A papi um chun, a papi nang a papi rêng hauh ti. A pa tê um chun, a pa tê rêng hauh ti. Zei nu pa um ko hen chun kei ka hauh bâk la chu, nan man hauh ko bâk um a, an kha, zei hâwi dân an ti mi chu a. Ti le kan tawrh lo khon lo sawt lêng ah, kan hâwi dân bâk ka lam chu maw, kan ti chun, hâwi dân bâk ka lam chu 3000 rawh e. Hâwi dân chu 3000. Chun 3000 nga kan tam deuh, chu zah rêng seh tê ne, ta khan chun, man lo hen. Chun, a rêl lo nan ti mi chu, kan hauh bâk ka lam chu, ta khan chun, 2000 rêng seh tê ne, ti maw, 2500 rêng seh ti maw, seh tê ne, ti maw, dân hâwi bâk ka lam chu, ti mi khawm um. I khâ hâwi hen khan, man chu, kan man le, kan lâwi awt liau khawm khan, lâwi ding rawh liau khawm khan, kannih leikâng nih khan mansatnâk âr khawngkhawng nih kha kan but, kan chan dup le kan chan tiah, a vo lianpi in kan chan dup le kan but le khan, a masa hen bukheng kan tuah awt chun kan pul rangah hei nan, a tling ma zei hâwi bukheng kan tuah piak na thi kan tar chun an pul nih khan puman dawltu rangah. Âr khawngkhawng nih sa chu a pu le puman dawltu an ei ruang khan annih khan puman kha, puman dawltu rang khan âr khat hâwi tê thah na le puman dawltu rangah âr pum kan pêk na, a lim chun kan na kan ti rêl chang ning kan ka par. Bukheng kan hawng tuah piak na le, a lim ver chun maihum lak khan âr khawngkhawng nih sa chu maihum lak kan bung hep le, ka rawh chun thîrfîm ti tangka leinga maw, 30 maw, kha hen khan an tau rang, a lim rih chun an pa kha, kha mi pa rang kha kan rêl mi nu a hawng lâwi awt mi nu pa rang khan hi kan ârsa tê hi hawng kan ei piak u, kan dum piak u ti hen khan tangka lakphakhâi hen tangka leinga maw, tangka 30 maw, thîrfîm hen kan ap na rih chun kha pa nih khan, "Nang ṭhen e, nang ṭhen e," ti na le a ṭhentir na. Kha mi ârsa kha chu vo khat seng an ting khawm poi lo, an tam chun a tliar tê khawm, a hâng tê tal an rawp chun kha sung an ti mi. Bâwm nih sung chem an ti mi chu kha mi kha ârsa khawp pang ei ding tinâk si lo. Vawk an thah mi, vawksa tla chu ei ding ta khawm lo chu. Kha ârsa chu a tliar tê maw ṭhen ding. A hâng tê tal an rawp chun kha unau an tam mi chu kha lakah an lâwm mi kha. Ârsa kha, kha mi âr khawngkhawng nih tê ko khawp ding tinâk si lo. Kha an lâwi awt liau maw, ka bang liau kha chun tam bâk rih, unau tam mi an khawk bâk e, unau tam mi lam chang chu. Ruang chun kha mi ârsa kha hâi leng khat tê an rawp khawm si chu, kha ârsa kheng tau mi rawh. Sutsaknâk e kha, kha mi tling mi. Tu liau chu kha mi tla kha zei mi tam tak an thlau rawh e, an theih lo rawh. Ârsa kheng kha ârsa khawp rang ei ding tinâk si lo, a hâng tê an rawp chun a lim. A tliar tê mi, a tliar tê tawk chun a lim. Ti kha, kha ârsa kheng mun khat kan tau tinâk kha, kha mi ârsa kheng kha chu anmah phun maw, anmah kâwi maw, kha chu an tau kho. Mi kip tau kho lo. Chu an pu le, zei lo, puman dawltu men an tau kho lo chu. Puman dawltu khawm kha kâwi hen anmah lak mi dai an tau kho bâk kha. Puman dawltu lam kha chu âr khawngkhawng khat ko ding an thah piak na. Âr phat ko ding ai sia, an tam thlo lam chang chun, annih khawm khawi an ei ko bâk. Ei khawi hen, inneihnâk lakah chun, Bâwm nih duan dân kan mang hen ka theih. Amah lam chu, a khua khua hen, khualei nih tluk rêl ka kal mi lakah chun, khatlei Phaizâwl thawk hen, khi Sezek tiang ka kal, khatlei Sunsawng tiang, khatlei hi Bandorban bial lam hi chu ka kal lo. Bandorban bial ka kal lo mi khawm kha, a mipa lam chu, Ruma mi an hawng lâk mi bawp nih ka kal. Bandorban thawk hen mi lam chu, khawmsele amah Bandorban le mi nunau lam chu ka kal lo. Le khawm lo chu, ka kal tâwk lak chun, ka theih tâwk, ka vial, ka lâwm e.